Нохчийчоьнан кхаа вахархочунна, вежаршна Цитиев-гӀарна Сайд-Мухьаммадна а, Хьусайнна а, ткъа иштта Ражапов Хьамидна а харцонца бехктакхаман гӀуллакх кхоьллина дина зе ахчанца меттахӀотто сацам бина Москвахь Тверан кӀоштан кхело. И кхо жима стаг бехке веш вара 2014-чу шарахь гезгмашин баттахь керла Москвахь эвла йистехь орцаллин министраллан белхахошна еттарна. Эххар а и гӀуллакх толлучуьра сацийра, и зулам дарна уьш декъахь ца хиларна. Кхело сацам бина, талламан изоляторехь кхо шо даьккхинчу царна 500 эзар соьма тӀера 1 миллион соьме кхаччалц компенсацеш яла. Адвокаташ хӀинца дагахь бу, цу ахчанан барам кхузза алсамбаккхийта а, ткъа иштта бехк боцучу царна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх долийнарш жоьпе озабайта а. Оьрсийчохь дуккха а зударий бало бакъо хилча дика хир ду аьлла дӀахьедар дина Оьрсийчоьнан Федерацин юкъараллин чоьнан а, Нохчийчоьнан куьйгалхочо Ӏуналла дечу адамийн бакъонашкахула йолчу кхеташонан декъашхо волчу Салтаев Мансура. Цо дийцарехь, цу гӀуллакхо гӀо дийр ду зударийн а, берийн а бакъонаш ларъян. Цул сов, дуккха а зударий хилар низамца тӀечӀагӀдаро аьтто бийр бу пачхьалкх чӀагӀъян а, цуьнан кхане хилийта а, боху цу стага. Кавказ цӀе йолчу трассин тӀера Хьалха-Мартан боьдучу некъа тӀехь кхерамзалла чӀагӀъян гӀулч яьхна Нохчийчохь. Цу некъаца шина агӀор хӀиттийна видео, суьрташ доху камераш. Цаьрца некъан полицино гулбийр бу некъаца лелар низамаш дохийначу транспортах лаьцна хаамаш. Царах пайда а оьцуш толлур ду цу хьокъехь долийна административан гӀуллакхаш. Официалан болчу хаамашца, хӀара шо доладеллачхьана бархӀ баттахь Нохчийчохь хиллачу некъан бохамашкахь кхелхина 74 стаг. Берриг а некъаца хиллачу 137 хиламехь лазийна а, зе хилла а ву 189 стаг.